Bancu de arrengadas a babordu, aiat annuntziadu su cau marinu postu a bàrdia, e sa truma 'e su faru 'e sa Rena Ruja aiat retzidu sa noa cun tzichìrrios de cuntentu. Fiant bolende sena pasu dae ses oras, e sende chi sos caos pilota los aiant zutos in currentes de àera gasi caentes chi agradaiat a bolare supra 'e s'otzèanu, teniant su bisonzu 'e torrare in fortza e chi pro custu non b'aiat cosa menzus de una bentrada de arrengada. Fiant bolende supra 'e sa vuca de su riu Elba, in su mare 'e su Nord. Dae artu si che vidiant sas naes una fatu 'e s'àtera, comente chi esserent animales passentziosos e disciplinados isetende s'ora de essire a mare abertu, cun su murru chirru a totu sos portos de su mundu. A Kengah, unu cau cun sas pinnas in colore 'e prata, l'agradaiat mescamente a abbaidare sas banderas de sas naes, ca ischiat chi cada una de issas rapresentaiat una manera de faeddare, de mutire sas matessi cosas cun faeddos diferentes. Ite difìtziles chi las faghent sas cosas sos umanos! Sos caos, in càmbiu, tzichìrriant in sa matessi manera in totu su mundu, aiat naradu una via Kengah a una cumpanza 'e volu. Gasi est. E sa cosa curiosa est chi a bias resessint finas a si cumprèndere, aiat tzichirriadu sa cumpanza. Prus addae sa lìnia de sa costa, su paisazu si cambiaiat in birde cotu. Fiat unu pradu istremenadu in ue si bidiant craros sos tazos de berveghes paschende, bardadas dae sas digas e dae sas palas mandronas de sos molinos a bentu. Sighende sos inditos de sos caos pilota, sa truma 'e su faru 'e sa Rena Ruja aiat leadu una currente de àera frita e si fiat ghetada a totu pesu a supra 'e su bancu 'e arrengada. 120 carenas aiant istampadu s'abba comente saitas e, torrende a essire a campu, cada cau teniat un'arrengada 'e su bicu. Arrengada saporida, saporida e grussa, pròpiu su chi lis cheriat pro torrare in fortza innantis de sighire su volu finas a Den Helder, in ue si diant esser zuntas cun sa truma de sas Ìsulas Frisonas. Aiant disinnadu de sighire a pustis finas a su Passu 'e Calais e a su Canale 'e sa Màniga, in ue diant esser istadas retzidas de sas trumas de sa Baia de sa Senna e de Saint-Malo, pro bolare in paris finas a cròmpere a su chelu 'e sa Biscaia. Pro tando aiant pòdidu èssere unos 1000 caos marinos chi, che a una nue lestra in colore 'e prata, diant esser crèschidos cun s'annanta de sas trumas de Belle-Île, Oléron, sos cabos de Machichaco, de s'Ajo e de Peñas. Cando totu sos caos autorizados dae sa leze 'e su mare e de sos bentos aerent boladu supra 'e sa Biscaia, diat èssere pòdidu cumintzare s'addòviu mannu de sos caos marinos de sos mares Bàlticu, de su Nord e Atlànticu. Fiat pòdidu èssere un'addòviu bellu. A totu custu fiat pessende Kengah in s'ora chi si che fiat mandighende sa 'e tres arrengadas. Che a cada annu si diant èssere ascurtadas istòrias, mescamente sas contadas dae sos caos de su Cabu 'e Peñas, chi viazaiant sena s'istracare, a bias bolende finas a sas Ìsulas Canàrias o de Cabo Verde. Sas fèminas che a issa si diant èssere pòdidas ghetare a abbentradas mannas de sardinas e calamaros, cando chi sos mascros diant aer pòdidu acontzare sos nidos issoro de unu rochile de mare. In cue diant aer pòdidu criare sos oos, crochire foras de calesisiat perìgulu, e cando a sos puzoneddos li diant èssere crèschidas sas primas pinnas resistentes, diat èssere pòdida arribare sa parte prus galana de su viazu, su 'e lis imparare a bolare in su chelu de Biscaia. Kengah ch'aiat cravadu a modde sa conca pro tenner sa 'e bator arrengadas e pro custu no aiat intesu su tzichìrriu de alarma chi aiat postu a tremer s'àera. Perìgulu a dereta! Decollu de emergèntzia! Cando Kengah ch'aiat bogadu sa conca dae modde, fiat abarrada sola in s'otzèanu istremenadu. A Kengah a l'aiva avèrte e òie pe xuò, ma l'onda densa a l'ea stæta ciù lesta de lê e a l'aiva cuèrta do tutto. Quande a l'ea tornò a vegnì a galla, a luxe do giorno a l'ea sparia e dopo avei scrollau a testa con forsa, a l'aiva capiu che a maledission do mò a l'ea preu a fòia diventò guersa. A Kengah, l'oca co e ciumme d'argento, a l'aiva cacciau dò trè vòtte a testa sott'ægua, fin a che na fia de luxe a no l'ea arrivò ai fantinette di so euggi, cuèrti de petrolio. A maccia spessa, a peste naigra, a gh'incolova e òie au corpo. Coscì a l'aiva incomensau a move e sampe inte l'ægua, co a speransa de poei s'allontanò presto d'ento meso de l'onda scua. Con tutti i moscoli addentè dai granfi pau sforso, finalmente a l'ea arrivò a fin da maccia de petrolio e a l'aiva sentiu o fresco contatto con l'ægua netta. Quande, a forsa de sbattè i euggi e de cacciò a testa sott'ægua, a l'ea riuscia a nettesòsai, a l'aiva miau a l'òia e a l'aiva visto solo dò trè nuvie fra o mò e l'immensitè do sé. I so compagni do sciammo do fanò de l'Aina Rossa ormòi doveivan esse lontan, in muggio lontan. A l'ea a lege. Anche lé a l'aiva visto òtre oche coèrte a l'improviso dai onde naigre de morte, e anche ben ch'a l'agea avuo què da sbasciò pe dòghe n'agiuto inutile e impossibile, a se n'ea anèita, pe rispeto da lege ch'a proibisce de vedè mui i compagni. Que oie seche due incolè au corpo, e oche ean in facile bocon pai pesci grossi, opure moivan cianin cianin, asofachè dau petroliu, ch'o ghe impregnòva e sciume e o ghe tapòva tuti i pertusi da respiacion. L'ea cossì che ghe spetòva de mui, e a no vedeiva l'oa de sparì drenta a boca d'un grosso pescio. A macha naigra, a pèste naigra. Intanto ch'a l'aspeitòva a so fin destinò, a Kengah a l'aiva malediu i omi. Ma no tuti, no da essa ingiusta, a l'aiva criau co in fi de voge. Tante vote da oeto a l'aiva visto come e grosse petrolee aprofitòvan de giornè de nebia in scià costa pa anò feua a lavò e cisterne. Stravasòvan in mò migè de litri de na sostansa densa e mortòle ch'a vegniva strascinò via dai onde. Ma de vote a l'aiva visto anche de barchete ch'anòvan vigì ai petrolee e no ghe fòvan de svacantò e cisterne. Pe desgracia, quele bòrche, pituè coi colori de l'erconsé, no arrivòvan de longo in tempo pe sarvò o mò da quelo veleno. A Kengah a l'aiva passau e oe ciù longhe da so vita a pousò sce l'aigua, intanto ch'a se domandòva, morta da puia, se pe còso no l'aspeitòva a morte ciù catia. Peso che vesse divorò da un pescio, peso che provò i patimenti de l'asofacamento, l'ea mui da fame. Disperò pe l'idea de mui cianin cianin, a s'ea agetò e co maavegia a s'ea acorta che o petroliu o no gh'aiva ancolau e oie au corpo. A l'aiva e sciume impregnè de quela sostansa densa, ma armeno a-i poeiva cegò. Fòscia o ancon na possibilitè de sortì de chi, e se jù a oeto, in mugio a oeto, fòscia o so me scoagiò au petroliu, a l'aiva criau a Kengah. A s'ea regordò de na storia che ghe contòva n'oca vegia de Uise Frisoni, ch'a parlòva de n'omo ch'o se ciamòva Icaro, che pe realizò o desideu de juò, o s'aiva fabricau e oie co e sciume de n'aquila e o l'ea juau a oeto proprio vigin au so, tanto che o calò o l'aiva scoagiau a saia che gh'ea serviu pe incolò e sciume, e o l'ea precipità. A Kengah a l'aiva sbatù e oie ciù ch'a poaiva, a l'aiva retiau e sampe, a s'ea issò de dui pormi e a l'ea tornò a case in sce e onde. Prima de tornò a provò, a s'ea cachò sot'aigua e a l'aiva movuo e oie con forsa. Sta vota a s'ea issò da un metro prima de case. Quelo diau de petroliu o gh'ancolòva e sciume da coa int'un modo ch'a no ghe a fòva a governò o juo. A s'ea cachò ancon na vota e co o beco a l'aiva cercau de portò via a capa de bruto che ghe cruviva a coa. A l'aiva soportau o dò de sciume strepè e finalmente a l'aiva visto o so derè un po' ciù neto. Au quinto tentativo, a Kengah a ghe l'aiva feta, a l'ea juò. A sbataiva e oie a disperada, perché o paiso da capa do petroliu o no a fòva planò. S'a se fissa fermò anche solo pe n'atimo a saiè precipitò. Pe fortuna a l'ea n'oca sona e i so moscoli respondaivan ben. A l'ea juò un poco a oeto. Sensa mòi finì de sbate e oie, a l'aiva miau da basso e a l'aiva visto a costa apena disegnò come na riga gianca. A l'aiva visto anche do o tre bòrche che se movaivan come de cose picine in sce un pesso de roba bleu. A l'ea juò ancon ciù a oeto, ma o so o no l'aiva feto quelo che lé a s'aspeitòva. Fòscia i so ragi ean tropo deboli, no ean beli codi, o a capa de petroliu a l'ea tropo spessa. A Kengah a l'aiva capiu che e forse no che saièn duè ancon pe'n mugio. Intanto ch'a cercòva un posto onde poaia sbasciò, a l'ea juò verso l'entrotera, guidò da riga verde a biscebagio de l'Elba. O movimento de so oie o s'ea feto de longo ciù lento e pesante. A perdaiva e forse. Aua a no juòva ciù a oeto. Int'un disperau tentativo de tornò a juò ciù a oeto, a l'aiva serrau i eugi e a l'aiva sbatù e oie co e so urtime forse. A no saiva pe quante tempo a l'ea restò co i eugi serè, ma quande a i aiva tornè a arvì, a l'ea apreu a juò sovia na tore guarnia co na banderòla d'òu. San Michè! A l'aiva criau quande a l'aiva riconosciu o campanin da geja de Amburgo. E so oie se refuòvan de continuò a juò. La gata gran, negra e grassa, s'estava prenent lo sol al correró, roncant e pensant a com s'estava be en allà, gosant-se lo rajos carents a ventre en alt, e amb eras quatra ancas totas tiradas enrera e la coa estirada. A lo precís momento que s'estava girant amb mandronia pe fer en modo que el sol li carantessi l'esquena, avia entès lo siuret provocat d'un objècte vorant que non sabiva chi cosa fossi e que s'acostava a gran velocitat. Estant alerta, avia fet un salt, s'èra posada reta en los quatra pèus e avia fet just en temps a se tirar a un lau per esquivar la lloca marina qu'èra caigura al correró. Èra un paldal assai brut. Teniva tot lo còs trici-trici d'una substància escura e que teniva oró mara. Zorbas s'èra acostat e la lloca marina avia provat a se n'asciacar estriginant las aras. No es estat un aterratge assai elegant, avia miaurat. Ma desprau, no l'è pogut evitar, avia amitit la lloca marina. Ascolta, pareishes mal posara. Chi cosa es això que tens adamunt del còs? E chi oró mara que tens! avia miaurat Zorbas. M'es arribara adamunt un'onda negra, la peste negra, la maradicció dera marina, estic morint, avia dit amb una veu llamantosa la lloca marina. Morir? No diguis així. Ses estraca e bruta, tot això. Perqué no vòras vèls lo zòo? No es allunt de n'anquí, i en allà i son veterinaris que te pogueràn ajurar, avia miaurat Zorbas. No puc, es estat lo meu ultim vòl, avia dit la lloca marina amb una veu que quasi no s'enteneva, i avia tancat els ulls. No mòris. Repòsa-te un pòc e veuràs que te reprens. Tens fam? Te dongarè un pòc del manjar meu. Però non mòris, avia empregat Zorbas acostant-se ara lloca marina desmaiara. Vincira la repugnància, la gata li avia linguit lo cap. Aquella substància que la tapava tota teniva una sabor verament mara. Mentras li passava la llengua damunt del còl, avia notat que el respiro del paldal se feva cada vòlta mès dèbil. Ascolta, amiga, te vòl ajurar, però non sepi com. Cerca de reposar mentras que vaig a preguntar chi cosa se te de fer amb una lloca marina maralta, avia miaurat Zorbas primer de se montar a la taurada. Se n'estava anant en direcció de l'arbre de castanha quand avia entès la lloca marina l'avisava. Vòls que te deishi un pòc del manjar meu? li avia suggerit un pòc alleugerigat. Farè un òu. Amb las ultimas fòrças que m'arrèstan, farè un òu. Amiga gata, se veu que ses un animal bon e de sentiments nòbils. Per açò te vòl demanar que me fassis tres empromesas. Me las faràs? avia tiquirriat moient un pòc las cambas en un inutil tentatiu de se posar en pèus. Zorbas avia pensat que la pròva lloca marina estava delirant e que amb un paldal en un estat així penós se poriva èsser sol generosos. T'emprometi lo que vòls, però ara repòsa-te, avia miaurat compatit. No tenqui temps per reposar. Emprometi-me que no te manjaràs l'òu, avia tiquirriat obrint los ulls. T'emprometi que non me manjarè l'òu, avia repetit Zorbas. Emprometi-me que ne tengueràs cura fins a quan nascerà lo polhet, avia tiquirriat alçant lo còl. T'emprometi que ne tenguerè cura de l'òu fins a quan nascerà lo polhet. I emprometi-me que li empararàs a vorar, avia tiquirriat mirant la gata dreta als ulls. Doncas Zorbas avia pensat que aquesha lloca marina, desfortunada, non sol delirava, sinó qu'èra maca del tot. T'emprometi que li empararè a vorar, i ara repòsa-te que vaig en cerca d'ajut, avia miaurat Zorbas montant a la taurada amb un salt. Kengah avia mirat el cèl, avia rengraciat tots los bons vents que l'avian acompanhara, e pròpriu mentre exalava l'ultim respiro, un petit òu branc, amb petitas tacas bravas, èra rororat a costat del sòu còs trici-trici de petròli. Per ben de jorn, lo chat nièr, grand e gròs, restèt cojat da cant a l'uu. Lo protegent e l'aprochant abo tota la delicatessa de ses patas pelosas, chasque bòt qu'un moviment involontari de son còrp l'alunhava d'un parelh de centimètres. Foguèron de jorns longs e dificultós, que de bòt i pareissián del tot inutils, perque i semblava de gardar un objècte sens vita, una sòrta de fragila pèira, bèla se biancha a machetes azures. Un bòt, tormentat da le rampes per la mancança de moviment, ja que, segon li òrdres del coronèl, quitava l'uòu mac per minjar e anar a la caisseta de besonh, sentèt la tentacion de controlar se dins aquela baleta de calcium da bon creissiá un pichòt de gavian. Alora arrambèt una orelha a la grelha, puèi l'autra, mas arribèt pas sentir ren. Aguèt pas fortuna nimanc quora tentèt d'agachar dins aquel uòu en lo pitant contra lutz. La grelha biancha a machetes azures èra espessa e laissava pas transparéisser ren del tot. Chasque sera, Coronèl, Secretari e Nisaitot i fasián visita e examinavan l'uòu per verificar se arribavan çò que Coronèl sonava progrès esperat. Mas coma veián que l'uòu restava tal e qual al primièr jorn, chambiavan argument. Nisaitot mancava pas de deplorar lo fach que sus son enciclopedia venèsse pas reportaa l'exacta durada de l'incubacion, la donaa pus precisa qu'èra arribat trobar sus si gròs libre disiá que podiá durar dai 17 ai 30 jorns, segon le caracteristiques de l'espècia a la quala aparteniá la gaviana maire. Coar èra pas estat facil per lo chat nièr, grand e gròs. Podiá pas esubiar lo matin que l'amís de familha encharjat de lo gardar aviá considerat que dins l'apartament èra en tren de s'acumular tròp de poussièra e aviá decidat de passar l'aspirator. Chasque matin, durant se visites, Zorbas aviá estremat l'uòu al mes di vas de la piancha per dedicar qualque minuta al brave òme que i chambiava la litièra e i durbiá le tòles de noritura. I miaulava abo gratituda, se fretava contra se jambes e l'amís se n'anava en repetent qu'èra un chat ben simpatic. Mas aquel matin, après l'aver vist passar l'aspirator dins lo salòt e dins l'estància de dormir, se sentèt dire: E ura, la piancha! Es al mes di vas que s'abarona mai de porcariá. Quora auvèt lo fracàs d'una frochièra que anava en mila tòc, l'amís corrèt sal lindal de la cosina e braièt: Mas sies vengut mat, Zorbas? Gacha çò qu'as fach! Aüra, vai-te'n d'aicí, chat badòl! I mancariá mac que t'enfilèsses un tòc de veire dins una pata. Que insultes meritats, Zorbas saièt immediatament da la cosina, en fenhent una gròssa vergonha, abo la coa al mes de le pates, e trotilhèt sus la piancha. Foguèt pas facil far rolar l'uòu fin dessot lo lièch, mas i arribèt. E ilai atendèt que l'amís finiesse i travalhs de la maison e se n'anèsse. Lo sera dal vinten jorn, Zorbas estava dormiant e, per aquò, s'avisèt pas que l'uòu se bojava. Lentament, mas se bojava, coma se volguèsse se butar a rolar per l'apartament. Lo desrevelhèt un catium a la pança. Durbèt d'uèlhs e poguèt pas evitar un ressaut quora s'apercebèt que da una crepatura de la grelha apareissiá e despareissiá una poncheta jauna. Zorbas prenèt l'uòu entre le pates anteriores e, coma aquò, veièt que lo posin becotiava fin a se durbir un passatge dente esponchèt sa tèsta minuscula, umida e biancha. Mama! crièt lo pichòt gavian. Zorbas sabèt pas çò que respondre. Sabiá que sa borra èra nièra, mas pensèt que l'emocion e la rossor devián l'aver transformat dins un chat violet. Dau clochièr de Sent Matias i sevalhèt tot l'avelar. La plòja i empatolhèva la tor de la television, e au pòrt, le gru, o semblava de bèlha narpa. Aueta! I sevalhèt lo bazar de Harry, noriami au son lemba, o l'a miunà Zorba. D'è pur, mama! I a criat Fortenaia. Zorba o l'a sautat dessús le drese, qu'obrièva a l'entorn do clochièr. En bas, le vitura o semblava de behiòta avó uelh treluisent. Lo crehian o l'a pren la moeta dins se man. Na, d'è pur, Zorba, Zorba! I a criat la moeta en piuquent le man do crehian. Aten, posa-la dessus le drese, o l'a miunà Zorba. D'avi pas l'intencion de tapar-la ba, o l'a dut lo crehian. Ara te volerei, Fortenaia, prinfla, sen la ploja. Dins ta via, t'arei bien de raison pre iera irosa. Una de hita ieu se mande eva, in'autra ieu se mande aura, in'autra ancora ieu se mande solei. E li arriva de long com un cadó après la ploja. Sen la ploja, ivra les alas, o l'a miunà Zorba. La moeta i a tivert les alas. Li refletors o l'envaion de lumiera e la ploja la crevet de doren le plumeu. Lo crehian e lo chat o l'on vut se levar la caboha avó uelh sarat. La ploja, la ploja, ieu me plete, li a criat. Ara te volerei, o l'a miunà Zorba. De te ui de bien, t'es un chat de bon cor, li a criat Fortenaia, en aprochant-se a la sebronda de le drese. Ara te volerei, lo cel o sarà toi, o l'a miunà Zorba. De t'iblerei jamai, e gnanca li autri chat, li a criat avó la moetà de le plota fora de le drese. Perquei que, coma quò de jont li vèrs de Achaga, son pechòt cor o iera lo memo d'i equilibrista. Vola, o l'a miunà Zorba, en alonjant una plota e en tochant la penna. Fortenaia, i a tanben le viòl a via, e lo crehian e lo chat o l'on crinhat lo pire. Iera chei tabat com un lague. Avó lo flac copar, o se son pliat en de lai de le drese e alora o l'on vut que li batet les alas en volant dessus lo parcatge. Apè, o l'on suivit son vòl ha un aut, bien plus naut de la banderòla doraia que li a hèrquia la blei unica de sei metias. Fortenaia, ieu volava solitera dins la nuet d'Hamburg. I alava luenh en batent les alas avó potenha, ten qu'a passar dessus le grut do pòrt, li mòrt d'i naviro, e fit après ieu tornava enrere en planant, en brilhant plus d'un còl a l'entorn do clochièr de l'eglisa. De volo, Zorba, de se volar! Ieu criava contenta de l'ample cel gris. Lo crehian o l'a carrehiat la crepida do chat. Bien, chat, desi sem arrevat, o l'a dut en sopirant. Oa, dessus la sebronda de l'abimo, i a comprei la chosa plus importanta, o l'a miunà Zorba. Ah oa? E qu'es que i a comprei? O l'a mandat lo crehian. Qui vole ren que hèr colosa, o l'a miunà Zorba. De me magino qu'ara te voi a solet. De t'atendo ba, o l'a saluat lo crehian. Zorba, o le tié a contemplar-la tenca o lisse passó, so iero de degòt de ploja, onde s'engrenè, a neblassi uelh jone, de chat gren, ner e gras, de chat bon, de chat noble, de chat do pòrt. Laufenburg, Forêt Nera, 1996.